Alɔŋ mal mi gɔaa kɛ rɛy jɔm. Lar yɛ nɛy diaal bi liɛŋ ɛ wal kä media. Ɛn bi ruac ɛ kui̱ ku dual Bol Bärɔn. Ala Bol Bärɔn, la nɛy diaal kueth bɛ cɛ ku ŋɔaŋ ɛ com ni kä Pal Muɔ̱ɔ̱n. A ruac bä ku lar jɛn ɛ. Ji̱n Bol Bärɔn ilɔ itɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ciɛ la ruacdɛ Pal Muɔ̱ɔ̱n a naŋ a duel wal in ji̱ Gambɛla. Ram mi ciɛ la ri ŋakä ba naŋ duel wal ram muɔ̱ɔ̱n ɣɔk ram muɔ̱ɔ̱n. Ɛn a thok cakɛ run jɛ na rɔ yɔŋä. A wä yɔŋ nän kɛ bok. Kan ŋic ni diaal. Mi ciɛ ku ŋic ɛ walɛ ciɛ ku lar kan muɔ̱ɔ̱n mɔ mi yɔŋɛ ciɛ kuoth iɛ bok. A mɛn bä ku lar jɛ ci lɔ tɛ gan ma. Duundɛ mi ku lar jɛ nɛ. Gambɛla jɛ nɛ ŋic ni wal. Thilɛ yow. Ci kɛn ti diɛn dee mi mat ɛ baŋ luŋ ɛ naŋ duel wal. A täämɛ bi muc kɛ condition da̱rɛ. Number one, bi yio̱w di 25,000 dollar. Bikɛ jäkä bank account. A cik jiök ɛ jäknɛ kä bank account dä. Ɛn ram mi ŋääth mi wä Gambɛla jäknɛ kä bank account bɛ wol bi nöŋä. Kɛ wi̱i̱ jäkä ciɛn bi lar i̱ tiak ni jäkä yio̱w Bol Bärɔn. Bi ram mi yɛ ku lɔ report ɣöö yɔ̱ŋ ɛ lɛ yio̱w dee kɔn ɛ ca pi̱c gök cakɛ ka̱mä. A täämɛ cakɛ nööŋ ba loc kä media. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ Bol Bärɔn ɛn bi ruac kɛ thok Nuäär mi gɔaa. A mi nhiam. A ji̱n la Riek Machar kuethi. Riek Machar kui̱ ŋɔak. Duɔ̱ɔ̱k Lon Nyakiɛɛr. Lon Nyakiɛɛr kui̱ ŋɔak. Duɔ̱ɔ̱k Taban Deng Gai. Taban Deng Gai kui̱ ŋɔak. A täämɛ bi ku wä kä Salva Kiir Mayardit bä bi wä Salva Kiir Mayardit kui̱ ŋɔak. Bɛ la ram mi da̱a̱ kuäär kä South Sudan. Mi di̱i̱t kuany. Aŋa. Bol. Aŋa jɛn. Rɛwdɛ, a lɛ ji̱n, ci duɔ̱ɔ̱r gɔ̱r cuali International Radio from America. International Radio from America, ci dee ruany ram kɛ thi̱n kɛ run da̱ŋ bäkɛl. Jɔɔc ɛ ɣöö ji̱n, ci gɔ̱r kacä ciɛ create by yourself. A, kui̱n a lɛ mi lead kɛ jɛ. Bol Bärɔn ji̱ lar ɛ kɛɛl. A lɛ ji̱n a lɛ min ci lat mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö la nɛy diaal kueth ɛlɔ ɛ jɛn liɛl pukdu liɛl. Liɛl mi lɛ thaaru ɛ mi diaal ni ti ŋuan. Kä mi thilɛ mi liɛl mi thilɛ luɔt. Diɛ ŋa̱c muɔ̱ɔ̱n liɛl bä thilɛ luɔt. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ Bol Bärɔn. A mi nhiam a bä kɔn lar yɛn, yɛn mal Bol Bärɔn. Cä liŋ ɛ wa̱a̱ ti yɛn kä Nairobi. Yɛn wut ɛmɔ duŋ rɔɔdɛ dee yɛn mal Gol Cɔw. Kɔrɛ ɛmɔ bɛ yɛ diɛ gaat jiɛk. Gaat kueth in na. Wut ɛmɔ ciɛ ram mi den a kuɛn. Kɛ ɣöö Bol Bärɔn kueth a wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Dee yɛn ɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ma gaatkun cäŋ kɛl bi kɛn wa useless cal. Mi cia dap ɛ gaatdä ba̱ny ɛ piny ɛ pɛth. Dee la lät ɣöö cɛ buk ɛ tɛn dee ɛ yɛ lom ŋɛ wun ɣökiɛn. Mi gua̱n ɣöö wa yɛ lom ŋɛ nɛ ma wun ɣökiɛn kä ɣöö wa yɛ lom wun mi jiɛɛk. Kä wun mɔ thilɛ gaat bä wun bä da̱k yɛ di. Bɛ da̱k yɛ gaat jiɛɛk. Gua̱n lɔŋ Bol Bärɔn. A lɛ ji̱n la ŋa̱ la nɛy diaal kueth bi gat dämaar ci ku cum ni kä Isaac Pal Muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ji̱ kual a lät ɣä. A lɛ ji̱n ci pa̱a̱r nɔm di secret. Kɔ ji̱n la diɛn ɛnɛ i̱ Jesus of Nazareth. Jesus of Nazareth mɔ ŋäc puɔ̱nydɛ. Ji̱n ci wä Israel jɛn. Ɛn ci wä Israel. A cä ɛn dee kɔn ruac kɛ thok Ibru. Shalom, ma nishma, beseder, eifo ata, toda raba, ma ze, bevakasha, kɛ thok Ibru. A cäŋ ben ji̱th dee ruac ji̱. A bi kua cɔl i̱ Jesus of Nazareth. Bul yɛ ji̱ kual a lät ɛ. A lɛ min cäŋ a jɛ gɔaa. Cäŋ wi̱i̱ ben kä thuɔth dee ŋa̱t i̱ maar. Bia jiäk ram mi pi̱m kä caar. Kɔ ji̱n ci rɔ däk ni juŋ wan. Kui̱ bi kɛ ma ram mi kui̱ ci puɔ̱nyni. A? Ɛlɛ ji̱n ba thia̱ŋ ni ba i̱ wut nɔŋ thunduk. A, Bol Bärɔn ci lɔ tɛɛr. Wa lɔŋ ɛn bä wä yɛn ni diaal ti la liɛŋ kɛ ruac Bol Bärɔn ŋɛrɛ jɔam. Ɛn ram mi bi Bol Bärɔn nyɔk mi liŋ jɛ mɔ. Wi̱dɛ ma gaabɛr cɛ dee nyɔk. Kɔ thil i̱ dee kɔ ci wän jiäk ni ci ruac ɛ liŋ. A, kɔ ram mi la ni liɛl i̱ ciaŋ. Liɛl mi la kueth kɛ. Ji̱n ti liɛl kä dee Bol Bärɔn liɛl. Ɛŋu wi̱i̱ liɛl a diɛn wi̱i̱ liŋ. A, mi kä jiɛ Bol Bärɔn la kueth na liɛl i̱ kɛn. Ti ŋu wä wi̱i̱ liɛl a diɛn liŋ. Kä Bol Bärɔn kueth liɛl ɛ. Ti kueth liɛl a diɛn. Gök kɔ päl. Gɔaa lɔŋ Bol Bärɔn. A ji̱ kual a la na. A lɛ ji̱n a, you are the dead person in the dead mind, in the dead spirit. A lɛ ji̱n a bä yɛ la lär bä yɛn ni diaal a jakä Bol Bärɔn yow. Ɛn ram mi Bol Bärɔn jakä yow. Wi̱dɛ ma gabɛr cɛ dee nyɔk. Bia li̱w ki yɛn diaal ciöt ji̱th. Kɔ yio̱w tɔ. Thilɛ yɛ dee kɔ cia kuan ji̱n moc yio̱w. Ha? Kɔ jɛ ram mɔ. Thilɛ relationship kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Thilɛ relationship kɛ Ja̱a̱ŋ. Thilɛ relationship kɛ ji̱ dhuaar. Dee yɛn wä liŋ ruaacni kɛ a bi yɛn a jek yio̱w. I̱ muɔc yɛ support. Bol Bärɔn. Lat America mi cɛ i̱ bal ɔ. Dee ŋuan ɣöö di wä pur ɔ bɛl. Gɔaa lɔŋ Bol Bärɔn. Ji̱n an cä liŋ a gɔaa waa. I̱ ji̱n ji̱ ka̱ny. Bat cä thɔr ben cä kɛ gɔaa ɛ ji̱n rɔa. Bat cä dɔw diaal buk lɛ kuäth. Bä kuäth buk dɔ̱ŋ ɛ kɔn ben in kɛ nhiam. Rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä. Ko yellow real bag. Kiar pon kɔn yɛn ji̱ käny, kä yɛn ji̱ käny. Ha? Ji̱n ŋa̱n maar ji̱ wal alɛr. Alɛr ruac ci la dɔk, ci gua̱a̱dɛ. Ji̱n yɛ la ruac dɔk Pal Muɔ̱ɔ̱n ɛ anaŋ duel wal. Ɣän gɔk wi̱c muɔ̱n keliw. La diɛ bä puay, wut ɛ gɔk muɔ̱n ŋun la ruac thuk li̱n mɔ. Ji̱n mi ti America te ruac ji̱ thuk Nuɔ̱ɔ̱rä. Mɛ thieŋ i̱ puɔ̱ŋ, thieŋ ɛ thuk bä thuk muɔ̱ɔ̱n dɔm, thieŋ thuk li̱n. Wut wä rɔm, ji̱ lar kɛ na. Ala wut mɛ mi ci gak jɛ mɛ. Yio̱w di 25,000 dollar mi ci kɛ jɛ gat ma. Wut ma gak ber kɛl mi ŋak. Bi jɛ ma gak ber bu. Ha? Bi ne gat ma ri ci ji̱. Yɛn män bu rɔ na yɛ la lɛr. Wut mɔ duŋ rɔ dɛ. Gak kɛ jɛ before end of time. Ko yɛn ca yɛ dee dap gaat wut mi wrong person. Ha? Ram mi la kuth ni liɛn nath. A wä kuth ni liɛn nath. Kuoth liel man, kuoth liel wuni. Cɛ ku com ni kɛ liel Riek Machar kɛ liel President Kiir Mayardit kɛ liel Lon Nyɛk kɛ liel Taban Deng Gai. Ma a lɛ gua̱a̱th la Taban Deng Gai wa duŋ wä dɔɔr pin ma cäŋ bi li̱w ci bi wä dɔɔr pin. Kɔ jɛ dɛ kuäär. Kä Riek Machar jɛ dɛ kuäär kä gari kuäär. Ji̱n kuoth bi thɔɔk bi ran kɛ li̱w ram mi go̱o̱ri mi daa kuäär kä thɔɔk bi ran ŋa̱c jɛ. Ci jiɛn bä wi̱i̱ kuoth ma ji̱ luɔk kuoth. Ji̱ luɔk kuoth pal kɛn jɛ rar. Ji̱n, you know the tongue. Ŋäci yiëë kuoth ŋɔak rɔɔn. Bul Bi Rɔn, ji̱ lar kɛ la. From today onward gat di maar mi wa nyɔk li̱eŋ ɛ ruac irɛ jɔm. Nakä liɛl wuk ciöt Jesus. Bi näk ji̱n. Bi näk ji̱n. Ha? Ɣän go. Ha? Ram ɛ lar ɛ bi South Sudan dakä ɣän. Ha? Ram mi mën yɛ thiec bä kä media thiec ni kä Israel. Lar thiec yɛ who know why the Pan Mun in Jerusalem. Ma ba yi bor kä ji̱ Israel. Ran yɛn ɣän kok. Kɔk ti nɔŋ Israel ma Bul Bi Rɔn. Nɛ mɛ sek nɔŋ Israel. Mɛ ji̱n wulö bi thɛm mɛ nɔŋ kä America ji̱n. Bi nɔŋ America ji̱n. Kä nɛ mɛ yɛ nɔŋ Israel ji̱n. Cɛ nɔŋ kumɛ Israel ji̱n. Ŋäc jɛ cɛ mi ŋäc ji̱ rɛy dɛ nɛ mɛ sek Bul Bi Rɔn. Nɛ mɛ sek. Nɛ mɛ sek. Tɛmɛ mɛ cäŋ bi li̱w biɛ nɔŋ America ji̱n. Tɛrɛ mi yɔŋ mi dee tɛm nɔŋ rut biɛn. Ɛ biɛ ku cɔl Pan Mun ɛ yɔŋ Bul Bi Rɔn. Ji̱ lar kɛ la. Yɛn man Bul Bi Rɔn diaal. Lar yɛ lar ɛ ɣöö go̱o̱r rɔ cɔw di gɔw. Kä mi thil ram mi gɔaa mi a jak bia bä yɛ ben diɛk gaat very quick. I don't have time. Gɔaa lɔŋ Bul Bi Rɔn. An bä rɔc ji̱ gɔaa kɔ ji̱n ci na di sap lɔŋ. Kun wä diaal kueth, kueth ni diaal. Kä ram mi dee ku la kuɔt ɛ ŋa? Riek Machar kueth yɛ ma cäŋ bi li̱w ji̱n bi kɔm Riek Machar jek. Ma cäŋ bi li̱w bi kɔm Taban Deng Gai jek. Ma cäŋ bi li̱w bi kɔm Lol Nyɛk Kiir bi jek. Ma cäŋ bi li̱w bi kɔm Salva Kiir Mayardit bi jek. Ji̱ lar kɛ la a lɛ kɔn ci gaŋ nak ja̱a̱ŋ. Gaŋ nak kum mi jiek bi kum mi ba wä rɛy wec. Ji̱ lar kɛ gat ma South Sudan ni wi̱c. A walɛ bä na naŋ wi̱c, bä na naŋ South Sudan. Ani ji̱n bɛ rɔ cin mi naŋ. Yɛn man Bul Bi Rɔn yɛ la lär. Cä liŋ wat yɛ Nairobi. Poro jɔrɛ Bul Bi Rɔn talpun jiök ɛ rɔ yɛ la de bokɔ ni ɛ wɔɔri bi leni gɔr cɔw. Irun bari lum wun wä kiɛt. Ko cay de lum wun mi jiɛk wun mɔ ni kar gan ni gaat kun bi kɛn kura ŋan ŋa thɔth dak. Wun la la ni liɛn na. Ha? Da ran den. Ɛ bɛ wä tiɛ gɔl ti gɔl dit. Who are you? Ha? Bul Bi Rɔn. Let me tell you, my friend. Mi wi̱c ti buay de Pan Mun a 25,000 dollar mi kin ŋäc a Gambɛl lɛ wi̱c ma gabɛr ciet ɛ nyɔk. Bi nɛ cɔt Jesus. I am the prophet for one nation. Ha? Ci dee wä Pan Mun a ba naŋ a duel wal. Ha? Kuoth i̱ ji̱ Gambɛl baaŋ, i̱ ji̱ Gambɛl ɛ cɛ kɛ nyuur baaŋ i̱ caar ci nam i̱ jek yio̱w ji̱n. A ŋa mi ma jek yio̱w ji̱n. Mi la jak ni yio̱w ni jek yio̱w ji̱n. Kä mäni lɛr ca cɔw kɛ lo̱k. Cuak wun wä mɛŋ ni kuan ji̱n mi cɔl Bul Bi Rɔn. Ɛn rɛm mi Bul Bi Rɔn jak yio̱w. Thilɛ rɛm dɛk wä cɛ tan jak yio̱w. Yɛ lar kɛl. From today onward ɛn media Bul Bi Rɔn cä gak. Ɛn ɛ mi Bul Bi Rɔn nyɔk mi guic jɛ mɔ kɛ talpun. Gaat kɛ mani guic tɛ jakɛ ma kapɛr kɛ liw kɛ cɔt Jesus. Cɔl Bul Bi Rɔn nyɔk kɛ jɛ kɛ yow. Bul Bi Rɔn ci kɛ ci cɔt Jesus. Kɔ ji̱n kin wä Israel. Thil yɛ cuɔm na lɛ ni ŋäci. Ɛn ŋa̱c ɛ Jerusalem. Cɛ cɛŋ Jerusalem. Cɛ cɛŋ Dead Sea. Cɛ cɛŋ kä Galilee. Ma yɛ mi bi kuoth dhɔr ci mani Jesus kä Nazareth. Cä nyieny kɛ Juuc. Cakɛ 25,000. Cakɛ 255 ti kotɛ ji̱ Israel. Imagine. Ɛ bi na kua kuthi. Ɛ biak media. Ti kɛ media mi te kɛ ji̱. Ɛlɛ lat mi ɛ i̱ dhal. Lat mi ɛ i̱ dhal. Tɛm ni ɔ di bin pur ɛ bɛ. Cu yow cu rɔŋ cu yow di jiäk cu kolɛ. A täämɛ mi luɔcɛ kä yɛn i̱ diaal te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ram mi Bul Bi Rɔn nyɔk mi liŋ jɛ mɔ. Thil i̱ dɔk wec ji̱ kuan ji̱ ni ciɛ liŋ. Kɔn Bul Bi Rɔn mi la kuoth in liɛl ni ciaŋ. Ji̱ tiek liɛl Bul Bi Rɔn tiek liɛl ɛŋu wi̱i̱ liɛl wun i̱ diɛl wi̱i̱ liŋ. Ku pek liɛl wun mi ŋäc wä liɛl wun i̱ jal dhie wun ladɔ. Cɛ thok kuɔth cɛ kuɔth. Gɔaa lɔ. A gɔaa. A täämɛ yɛ la lät yɛn i̱ diaal te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn ram mi Bul Bi Rɔn nyɔk mi liŋ jɛ mɔ wi̱cdɛ ma gak very very quick. The Lion of Judah. The King of Zion. A täämɛ cɛ yɛ jɔ̱ɔ̱r talpunda. Ɛn ram mi Bul Bi Rɔn bɛ ŋäc jɔ̱ɔ̱r talpun. Talpunda. Ɛ +251906185624. Kä thok Nuäärä. Ɛ +251906185624. Mi cɛ ram go̱o̱r ɔ bi ŋä yɔt ɛn phone. Duŋ Bul Bi Rɔn ɛn ca lo̱k kɔ kueth rɛy kɔn ji̱ Gambɛlɛ. I̱ ji̱ Gambɛlɛ tekɛ nyuur ɛ baŋ kä ram mi jek yow. Ma ji̱ di̱t i̱ dial kueth ma ram kin mi jek yow ji̱n. A täämɛ yɛ lany Bul Bi Rɔn cä gak ɛ cɔt Jesus of Nazareth. Bul Bi Rɔn, I silence you in the name of Jesus. Ni ɛ walɛ. Yɛn nɛy diaal bia Bul Bi Rɔn nyɔk ɛ liɛŋ. I̱ gɔaa Bul Bi Rɔn guic cu talpun Bul Bi Rɔn nyɔk mi guic yɛ. Cɛ thok. Cɛ gak ɛ cɔt Jesus. Kä yɛn män Bul Bi Rɔn kua̱r rɔ puɔt kä ɣä. Kɛ ɣöö bä yɛ mi da̱a̱k baat kɛ ɣöö di pɛl pɛl. Ci tɛ gak mi gɔaa. A la yɛ mi da̱a̱k baat pɛl pɛl kua̱r muɔ̱ɔ̱n. A ɛ yɛ ya̱ dee gaat pɛl pɛl gaat jiɛk ɛ Bul Bi Rɔn. Bye bye. Kɛ cɔt Jesus of Nazareth. Amen.